Dus lea nubbi luohti maiddái maid háliidat iežat gránnjá birra muitalit? Na jo, dat lea Nille Per Piera, Ánnin Behká, Per Kalvemo. Ja son lei hui áŋgir don dolin gávppašit. Ja velge munge muittán dalle álggu bigálus bođii Válljohkii. Dat lávii oastit boazogoruhiid ja vuovdit viidáseappot. Dat lei dakkár smávva boalvár. Na ja dat Ánt-Ovllá ráhkadii vuos luođi, Govdavuomi boalvár luođi. Na ja na hárvii go dal muittán dat lea dakkár stuorra goammes almmái. Ja go dal dies fatnasiin dan die guoikavuolde luovtti guolbanii ja goarŋu dies go lea stuorra hirbmat lossa lávka ja suoibula bajás dohko Ástevárrái. Árra hiđet. Ja dat álgá na. Na gukso vuostái biibu geaigái go ástevárrái doalligo. Ja lávkkas ledje iežas láibun láibbi vel jo lo lo lo. Na veahá ledje buollástainmu iđat dahkan maidege. Don muittát dan ádjá? Bures. Ja mun muittán erenoamážit go das lei 12-heastta tolvan maid mii gohčoimet dolin johkamohtor. Ja stuorra fanas ja hui dávjá láviimet njuiket su fárrui Kárášjohkii. Ja sus nu somás dat vuodjinhápmi go vuodjá ja duohko dal geahččá ja bonjá dan njálmmi. Na ja mis lei diet, aisttan dolin filbma miehtá gaskka Kárášjohkii. 4–5 miilla. Ja guhká dat ádjánii? Nei, dat manai beaivvi stuhka vuodjit. Guokte táŋkka manne vissa, tolvan táŋkka dohko vuodjit. Muhto dien luođi logat, dan die lea maid bidjan dat eará gránnjá oainnát. Na. Ja don sus gullan dan? In na justa sus gullan, muhto veahá gullastan, veahá áhčis, veahá doppil dáppil ja dien váldán. Ja lean mun dal veahá čohkken dal buot dien dajaldaga, na ahte ii šatta nu menddo ollu.